السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ منی غیرت مندیں ماہیگیراں، عواماں، 40 روچ الحمدللہ مئے احتجاج جاری ہیں۔ ایم پی اے گوادر حمل کلمتی کہ مئے ضلع گوادر ءِ تباہی ءُ بربادی ءِ ذمہ دار ہیں، بے آپی ءُ بے لائنی، بے تعلیمی، بے علاجی، بے روزگاری، منشیات اڈہ، سجینانی ذمہ دار ہمے ایم پی اے ہیں۔ و ساحل بلوچستان ءَ بھی ٹرالرز مافیا ءِ آرگ و بھتہ زیرگ ءِ ذمہ دار بھی حمل کلمتی ہیں۔ انی اورماڑہ ءَ 40 50 ٹرالرز باقاعدہ یک منصوبہ ءِ تحت آرگ بئیگا ہیں۔ اورماڑہ ءِ ساحل ءَ را تباہ کنگا۔ جیونی ءَ 60 70 ٹرالر آرگ بیتا تاکہ دریا تباہ بکناں۔ پسنی ایریا ٹرالر آرگ بیتگاں۔ اے باقاعدہ وزیر فشریز حمل کلمتی ہیں۔ حمل کلمتی پورا منسٹر فشریز ءَ سنبھالگا ہیں و پورا سیکرٹری فشریز و پورا حکام ءَ ہدایات دئیگا ہیں و پورا ٹرالراں بھی لوٹائینگا ہیں و نمبرنگ بھی کنگا ہیں و وتی اہلکار داشتگا۔ فشریز ءِ تہ ءَ لہتیں ماہیگیر دشمن و حکومت ءِ تہ ءَ ماہیگیر دشمن، اشی سرپرستی حمل کلمتی کنگا ہیں۔ و اے ماہیگیر اورماڑہ ءَ بگر تا جیونی ءَ تا گڈانی ڈام گڑملیر ءِ سجینگ ماہیگیر اے گپ ءَ سرپداں و زاناں کہ ٹرالراں کئے آرگا ہیں، کئے سرپرستی کنگا ہیں۔ و ما 40 روچے نشتگیں، جان بوجھ کر مئے ناکام کنگا یا قوم ءَ را باور کنگا کہ شنی احتجاج ناکام ہیں۔ ٹرالراں باقاعدہ وت توار جنگا ہیں، وت آرگا ہیں تاکہ دریایا تاراج بکناں۔ مئے احتجاج ناکام کنگ ءِ منصوبہ، تو سیاسی میدان ءَ مقابلہ بکن، سیاسی میدان ءَ مقابلہ بکن۔ ٹرالراں میار، مئے سمندر ءَ تاراج مکن، مئے ماہیگیراں بدلگ مکن۔ اے تئی موت ہیں سیاسی کہ تو استیں ٹرالراں کارے اور بس دریایا تباہ کنے اور اچے بھتہ زیرے آنا لوٹائنے اور تو ہمیں سمجھے کہ احتجاج ناکام بھی، اے تئی بھول ہے۔ ترا انشاءاللہ دریائے تاراج کنگے بھی حساب گرگ بھی، دا زمین نے لٹ و پلے بھی حساب گرگ بھی۔ ادا ضلع گوادر ءِ تباہی و بربادی ءَ ضلع گوادر ءِ عوام کہ خوار و ذلیل کتا، اشی بھی حساب و کتاب ترا گرگ بھی۔ ما ساحل بلوچستان ءِ ماہیگیراں یقین دہانی کناں انشاءاللہ اے ٹولہ ءِ انشاءاللہ ہمے قدر سازش کہ ہمے ٹرالرانی سرپرستی کنگا، صوبائی حکومت، ایم پی اے، حمل کلمتی، قدوس بیزنجو قیادت ءَ مئے پورا ساحل ءَ پر تاراج کنگ ءِ کوشش کنگ ءَ۔ انشاءاللہ مئے ہچ صورت ءَ اشاناں نئیلیں، ہچ صورت ءَ مئے اشاناں کامیاب بیگ ءَ نئیلیں۔ ہر حال ءَ اشانی ما مقابلہ کنیں۔ ٹرالر مافیا ہے، ٹرالرانی سرپرست ہے اور ٹرالران سپورٹ کنوک ہے، ٹرالران چہ پیسہ گروک ہے، ساحل بلوچستان ءَ تباہ و برباد کنوک اور ماہیگیرانی، ساحل بلوچستان ءِ غدارانی ما انشاءاللہ ہر حال ءَ مقابلہ کنیں انشاءاللہ۔